Fakaalofa lahi atu, hanei he totou e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e faahi tapu kua mole ne fifili ai he Kapeneta ke taute e tau puipuiaga ke he tau puhala o fenoga he tau tagata ke he motu ko Saina, ha ko e gagao pikitia ko e coronavirus. Hanei e tau puipuiaga ia. Ko e tau tagata kua fenoga mai he motu ko Saina, he 30 e aho to hoko mai ki Niue, kua lata ke nonofo ai ke he 14 e tau aho ke he taha motu kua nākai aofia ke he gagao coronavirus nei. Mo e moua foki e taha fakaatāaga mai he tau ekekafo, 3 e aho to tuku fenoga mai ki Niue. Ka nākai muitua ke he tau puipuiaga nei, to fakagahua ai e matafakatufono tohi Niue Immigration 2011, ke taofi e tau tagata ia mo e nākai maeke ke hū mai ki Niue. Kua puipui foki mo e uta kehe e tau amanakiaga he tau tagata gahua fakatufono, mo e kua nākai maeke a lautolu ke o fenoga atu ke he motu ko Saina, ti pihia mo e tau motu kehe kua ha ha i ai e gagao nei. Ka liuliu ni e tagata mo e fifili ke fakahoko ni haana fenoga ke he motu ko Saina po ke tau motu kua lauia ke he gagao nei, to fakaaoga ai e tau puipuiaga kua fakailoa atu fakamua. Mui mai ai foki, ka liuliu e tagata gahua fakatufono ke he tau puipuiaga ia, to fakagahua ai e tau puhala tā hokotaki he matakau pule gahua. Ke he tau tagata he motu, kua hataki mamafa atu ke ua o fenoga ke he motu ko Saina ke he tau magaaho nei. Kaeke kua nākai maeke ke hiki haau a tau palana fano fenoga, mailoga to fakagahua e tau puipuiaga ka liu mai a koe ke he motu. To fina atu a koe ke nofo ke he taha motu kua nākai ha ha i ai e gagao coronavirus nei ke he 14 e aho. Muitua ke he tau puipuiaga oti ia, to kitia ko e fakaatā nakai a koe ke liu mai ke he motu. Ka e mahuiga lahi kua ole atu ke he tau tagata nonofo he motu, ke fakatolomaki ha mutolu a tau palana o fenoga ke he tau motu kua ha ha i ai e gagao nei, nākai ni ko e motu ko Saina. Kua amanaki e Fono Ekepule ke fono fakamua ke lata mo e tau nei, ke he Aho Lotu he faahi tapu ka hau, ke he aho 12 he mahina nei ha Fepuali. Kua tuahā foki to fakailoa ai he Palemia ko Sir Toke Talagi, ke he fonoaga ia e aho kua amanaki ai ke fakahoko e viliaga lahi he motu he tau nei. Ka pehē ke fakailoa he Palemia e aho ke fakahoko ai e viliaga lahi, ko e ua e fifiliaga kua tonuhia ia ke fifili ki ai, kua fakamahino mai ke he tohi fakavē. Ko e fifiliaga fakamua, maeke a ia ke fakatoka e aho 3 e tau mai he viliaga fakahiku ne fakahoko ai he aho 6 he mahina Me he tau 2017. Po ke fifiliaga ke ua aki, maeke a ia ke hea e viliaga, ka molea e 2 e tau tau mo e 9 e mahina mai he aho ne fakahoko ai e viliaga fakahiku ia. Kua tuahā he tau magaaho nei, kua liga ni ke hea e ia e viliaga ke fakahoko ke he mahina ha Me he tau nei. Ka fakailoa e ia e aho ka fakahoko e viliaga lahi, mo e kua fakaoti ai foki e Fono Ekepule. To fakahoko e viliaga nākai molea e 6 e faahi tapu mai he aho ne fakaoti ai e Fono Ekepule. Taha e fonoaga ne fakahoko ai ke he afiafi neafi, ke he maaga ko Avatele. Ko e fonoaga ia mo e Fakatufono, takitaki maaga, pihia foki mo e Ekepule he maaga. Hagaao ia ke he taha fale tali fenoga foou, kua amanaki ai ke hafagi, ke he fale aoga fakamua ko Liolau. Takitaki ai he takitaki maaga, Ekepule he maaga mo e tau ofisa gahua he Fakatufono ki loto he komiti gahua e fonoaga, mo e fakailoa ai e aho kua amanaki ai ke hafagi ai e fale nei ke he 2 e faahi tapu i mua. Ko e fakaholoaga nei ne fakatupe ai he matakau mai fafo ke he matakau he atu Europa. Ka e loga agaia e tau hūhū he maaga mo e tau manatu kua fakakite ai e lautolu, hagaao ia ke he tau fakatokaaga gahua ma e fale nei. Manako foki e tau tagata he maaga ke moua e tau tali ke he tau hūhū mo e tau pulega ha lautolu. Mau agaia foki taha tohi ole ke he fakafiliaga hagaao ia ke he fale nei ko Liolau. Kua amanaki ai e hukui ko e ambassador mai he matakau he atu Europa, ke hoko mai pauaki ke hafagi ai e fale tali fenoga nei he 2 faahi tapu i mua. Ti pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei, kia monuina e afiafi, nonofo ā.